Ala mo Sudan, ira bu chok pin bai ga chen nom ril. Ala mo Sudan, ira bu chok pin bai ga chen nom ril. Ira bu ja, wol wol, ira bu ja. Aswele ira bu chok pin, ira bu ja bai. Baya wi wun, kerang lo biure ke shubang nom tam dan Sudan. Baya wi wun, kerang lo biure ke shubang nom tam dan Sudan. Usadi dunu bela yegi Sudan. Usadi dunu bela yegi yegi Sudan. Usadi lo bai panun. Usadi lo bai panun lo kurun ke sirara. Bai Sudan na wigin to. Bai da kashi da kon. John Garang kari kari. Lekin acan indu zaman ta ai zol. Mush gal bega fanta nina, u nina lisa bi zikir ta dunia. Jib nina fi buyut ta nina, buyuta jib nina fi zaman ukit zede. Abu ta nina, nina bi talab alek, afia nina fi katiyat ta nina, kulu nina amalna. Le bana, le buyut ta nina, le yal ta nina, le nas al gaidin ma nina. Afia nina Robuna, u jib lena Ruhal Kudus. Anina bas Ruhal Kudus al ita gulu. Laman ana ma mashina fi fok, Ruhal Kudus ma beji. U lama Ruhal Kudus ja, itum begder amul ajat kulu. Ruhal Kudus wagif makum. Bashar lekum, itum ma bamul ajat al batal, bashar lekum tarika al kwes, itum mashin fogo. Nina bi talab Ruhal Kudus, can wadi lena sika. Robuna kali ita yakun ma nina, gidam ta nina, fi malat kulu nina mashin fogo, kali nina mashin fi afia, nina bas al del kulu fi isum ta Yesua al Masiya nina sele. Amen. Amen. Thank you. Al gaimin ala de Katiba Banat u Jesh al Ahmar. Wa nihna yom wahid ma faragna. Katiba Banat u Jesh Ahmar, darabna sawa, wa nihna lisa sawa. Hatta nihna bigina ajaib ya rasil Katiba Banat. Ita shuf fi Junub Sudan hina de al ishtirakiya, wal hurriya, wal guad al kwes al nas lisa gaidin, de Jesh Ahmar ya maskinu ma Katiba Banat. Fa ana bagul Katiba Banat wayei. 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 Good morning, ladies and gentlemen. This is a team from Red Army Foundation. We are going to Lake State to commemorate the 42nd anniversary of the formation of SPLA on 16th May 2025. The theme of this year is commemorating our heroes and heroines in the spirit of unity, peace, and resilience. The Red Army leadership and its fraternity, it has just started off. We will be in Rumbek shortly, and we invite everyone to join us in the celebration. Thank you.